Le Bawipa in in umpi ding a si, Bawipa in in thlauthla lo ding a si timi kan theihmi in kum 2025 sung kan hmuh lomi sungah harnak a caan le mitthli tlaknak tla kan tong, cun a caan le damlonak le besia zetzet ih natnak a phunphun kan tong nain Pathian in tuihsun ah a fale minung hiti zat amah biatlang thei dingah caan ṭha, caan sunglawi in rak pe lei Pathian hmin sunglawi sin seh. Amen. Ih kohhran in tuihsun ah ih duh tling lo cingten Pathian ih zangfahnak ruangah kohhran sungah rawngbawl theinak sangka Pathian in in rak onsak ih, ih kohhran in duhdawtnak thawi laksawng in pekmi par khalah ka lungawi ngaingai si, kan lungawi ngaingai si ti kha lungawi thu khal kan run sim duh ih, kan phu lomi laksawng kohhran hin in duhdawt, in pe, in ngaihsak ringring tlunah tuikum khalah ih nan duhdawtnak langter in laksawng in pekmi hi a sunglawi tuk zomi si. Ih tuihsun ah ka rel duhmi cu ih laksawngte kan pek awkmi hi a sunglawi tukmi a si ih, sinain cumi hnak ih a sunglawimi laksawng in pe zo. Tuihsun ah sumpai laksawng in pekmi hnak ih laksawng ropi sawn kohhran hin in pek zomi hi ka hmuh tikah cucu Pathian ka thangṭhat ngaingai. Cucu ziang a si ti le Thessalonika kuat khat bung 5 cang 12, cang 13 sungah nan hotu, a lo hotu pawl kha duhdawt uh, tiah Baibal ah thupek kan hmu ih, cucu tuihsun ah keimah, kanmah, kan fel, kan ṭhat ruangah si loin Pathian nan duhdawtnak le Pathian nan ṭihzahnak ruang ih in duhdawtnak laksawng tumpi kha kan dong zo ih, Hebrai bung 13 cang 17 ah nan hotu pawl thu ngai uh, tiah a sim vekin tling lo cingte in rong kan bawl tlannak ah kohhran hin hitawk ah ziangtin ha tiin in duhdawt em em ih, hitawk ah ziangtin ha kan ti ding tiin pakhat le pakhat duhdawt awknak thawi lungrual te ih rong kan bawl tlannak hi thil dang hmuahhmuah hnakin nan laksawng tum bik a si zo a si ti kha ih Pathian thu kan luh hlanah ka run rel ta duh si. Le tuihsun ih Pathian thuthang ṭha kan phuan dingmi cu John cakuat sungta bung 3 cang 4 ihsin cang 10 sung kha kan run sirhsan ding ih Pathian thuthang ṭha phuannak kan nei ding a si. Kan thupi dingah Pathian Fapa leitlun ih a ratnak san kha timi, a ratnak san timi thupi tarin tuihsun ah Pathian thuthang ṭha run phuan kan tum ding. Cathianghlim siarnak kan run nei ta pei. John cakuat pakhat bung 3 cang 4 ihsin cang 10 tiang ka run siar ding. Zokhal sual a tuahtu cun daan khal a buar, ziangahtile sual cu daan buar hi a si. Cun anih cu kan sualnak pawl la hlo dingin a rung lang ti nan thei. Cun amah ah sualnak hrimhrim a um lo. Zokhal amah ih a umtu cun sual a tuah lo. Zokhal sual a tuahtu cun amah a hmu lo ih a thei fawn lo. Fale tla, zohman in lo bum hlah hai seh, ziangahtile dingfelnak a tuahtu cu midingfel a si. Anih cu midingfel a si bangin, zokhal sual a tuahtu cu khuaselal ih ta a si. Ziangahtile khuaselal cun a tir ihsin thil a ti sual. Pathian Fapa a rung langnak san cu khuaselal hnaṭuan pawl siatsuah dingah a si. Zokhal Pathian ih hrinmi cun sual a tuah lo, ziangahtile a ci cu amah ah a um ringring. Cun Pathian ih hrinmi a si ruangah anih cun a sual thei lo. Himi ah Pathian fate pawl le khuasia fate pawl an langfiang. Zokhal dingfelnak a tuah lotu cu Pathian ih ta a si lo. A unau a duhdawt lotu khal Pathian ih ta a si lo. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah tharin mal in sawmsak seh. Kan tikcu caan kan nunnak Pathian hnenah hlanin thlacamnak kan run nei ta ding. Lei le van sersiamtu, cungnungbik kan Pa, kan Pathian, kan lungawi tuk na hmin kan lo thangṭhat. Na zaangfahnak le na ṭhatnak, na ngilneihnak ruangah tuihsun ni ah na kawhhran le na fale minung hiti zat tla, Bawipa, Christmas ni ah nangmah lo thangṭhat in hi hmun ah in hruai thleng leh sal i, tuihsun ah in hruai thlengtu nangmah na si. Bawipa kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih cu a liam ciami kum 2000 lengah hi leilung tlun ah Satan i hnaṭuan ṭhiat bal dingin le misual pawl rundam dingah a ra timi thu thangṭha hi tuihsun ah kan phuang nawn leh sal ding i, a thar in kan nun ah hi thu thangṭha hmang hin thu in sim leh sal aw. Hmun lo ken leh sal in le hnaihnoktu Satan hnaṭuannak tinkim hmuahhmuah khal Nazareth Jesuh min in kan dodal a si. Tuihsun ah kan lakah nang na thu zalen tak i phuang suak leh sal dingah hmun lo ken leh sal in rundamtu Jesuh min in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Leilung tlun ah minung pawl hin ziangha kan ton ti le cu, tui leilung tlun ah taksa ah natnak kan tong, thihnak kan tong, cun sipuazi lamah ei le in hawlnak nitin kan nunnak ah harnak a phunphun hi kan tong si. I leilung tlun mi pawl hin kan ruahsanmi cu ziangtinha kan nitin nundan i kan harsatnak lak ihsin kan sinpi thei deuh ding. Kan ei in tlaksamnak le kan ei in hawlnak lakah ziang vekin kan sinpi thei deuh ding i, cuihsin nitinte kan tonmi harsatnak buaidah phunphun pawl lak ihsin ziangtinha kan luat thei ding timi hi zalennak ding le luatnak ding le a ṭha sawnmi beisei in nitin tein kan nung i hna kan ṭuan i, a caan ahcun ziangtiin kan hmailam ah nuam sawn le ṭha sawn in kan um ding timi khal kan thei lo i, thei lo cingin kanmah le si dandan in kan rak um i, cumi lakah Pathian in leitlun mi pawl hi ruahsannak nei lo le mu le mal nei lo i nung dingah in duh lo ruangah hi leilung tlun i kan harsatnak hmuahhmuah, kan natnak lak khal ihsin siseh, thihnak lak khal ihsin siseh, cuihsin tlaksamnak hmuahhmuah lak ihsin in rundam i natnak a um nawn lonak hmun, harsatnak a um nawn lo, buainak um nawn lonak hmun ah kan thlen ding hi Pathian i a duhmi a si i, a duhmi a si lawng a si lo i, cui dinhmun kan thlen theinak dingah a liam ciami kum 2000 le ti lai ah Bawipa Jesuh Khrih cu taksa rori in leitlun ah ra in kan hrangah in tuahsak thluh zo a si ti hi tuihsun ah a thar in rel kan duh leh sal a si. I tuihsun ah ziangha kan nitin nunnak i kan harsatmi pawl hi ti kan zoh a si le kan buainak kan bul hrampi cu hitawkah cang 4, cang 5 sunglam kan rak zoh a si le cu thil pahnih kan hmu i, cang 4nak ahcun zokhal sual a tuahtu, hitawkah sual a tuahtu ti kha a rak sim i, cang 5nak cun kan sualnak pawl a run ti i, bung 1 cang 8nak ahcun ziang a ti, zokhal sual ka nei lo kan ti a si ahcun thuphan kan per i kanmah thutak a um lo a ti. Curuangah hitawkah Jesuh Khrih leitlun a run tikah ziangmi kan piahtana phisin dingah a ra a si ti le cu sual piahtana siseh, sualnak piahtana siseh, cumi pawl hmuahhmuah kan nun i in tibuai biktu pawl hmuahhmuah kha siat bal thluh le hlo ding le cumi lak ihsi zalennak in pe dingah a liam ciami kum 2000 le ti lai ah taksa rori in Bawipa Jesuh Khrih kha hi leitlun ah a ra a si. Kan Pathian a min sunglawi seh. Tuihsun ah ziangha hinah kan buainak a si ti le cu sual buainak hi si. Sualnak i buainak hi si. Tuihsun ah sual timi le sualnak timi hi kan theihthiam cia zomi tla si ding nan a thar in run sim le sal ka duhmi cu ziangmi a si. Kan sualnak pawl, sual i hnaṭuannak, sual i thil ti theinak hmuahhmuah lak i rundam dingah Jesuh Khrih cu a ra zo i cui rundamnak hna khal in ṭuansak zo a si ti kha himi ah bung 1 cang 8 lam kan rak zoh a si le kan hmuhmi cu sual ka nei lo a titu timi kha thil sual kan tuahmi lam si nawn lovin, kanmah ah sual a um lo a titu cu ziang a ti ti le cu thuphan per a si. Himi hin a simmi cu kan sinak sual kha a si. Kan sinak sual a si i Rom bung 5 cang 12 sung khalah mi pakhat ruangah leitlun ah sual a lut i a ti. Sual cun thihnak a thlenpi. Mi hmuahhmuah an sual zo ruangah mi hmuahhmuah cu thihnak in a fangsuak. Rom bung 5 cang 12 hin minung in thil sual kan tuahmi thu a rel lo i Adam i kan sinak sual kan nun i Adam i ci kan sinak ruang i sual piahtana thu kha a rel. Curuangah Rom bung 5 cang 12 te lawngah hin bung tampi le cang tampi rel ṭul loin a fiangmi cu cui sual ruangah mi hmuahhmuah cu thihnak in a fangsuak a si. Curuangah tuisun ni ah thil sual kan va tuah ruang i thi ding le thil sual kan va tuah ruang i hell ram tla ding kan si lo i kan sinak sual ruang i Evi le Adam i kan pian tik i ro ṭhalo kan comi ruangah hin hell ram tla dingmi hrimhrim kan si zo ti hi Bible in hitawkah in simfiang a si. Curuangah hell ram tlak dingah qualify cia in kan suak i thil sual va tuah bet kha a ṭul nawn lo. Thil ṭhalo va tuah nawn khal a ṭul nawn lo i hitawkah misual cia in kan rak suak a si timi kha hitawkah kan hmu. I hitawkah tuisun ni ah Pathian i thinlung, Filipi bung 2 cang 5 lamah khan Khrih i thinlung cu nanmah um ve seh, Pathian i thinlung cu nanmah um ve seh. Tuisun ni ah hin sual thawi pehpar aw i sual lak i Pathian in sual a hmuh dan le Pathian in sualnak pawl a hmuh dan pawl vekin kannih khal Pathian i thinlung hi tuiṭum ah tuikum kum 2025 Christmas ah cun Jesuh Khrih in pekmi, in pek zomi, kan co zomi kha a tharin kan nunter leh sal ding i a tharin kan alhter leh sal ding. Ziangmi a si ti le hinah kan run rel ta ding i cang 4-nak ah sual timi hi ziangha a si maw? Sual hi ziangha a si tiah cun cang 4-nak sungah cun dan buarnak hi a si, dan pahbalnak hi a si tiah a rak ti. Cumi ah dan kan zoh a si le Suahlannak bung 20 sungah cun thukam 10, dan 10 pawl kan rak hmu i cui dan 10 pawl khal buarnak dan zate 613 dan hmuahhmuah maw a zate in pakhat ṭhelh loin kan buar tinak si loin cumi lak ihsi in pakhatte kan buar tikah cui pakhat dan kan pahbal tikah a zate i dan pahbal a si timi kha Pathian hmaiah a si. Camibuai kan tuah tikah hmat ṭha zetzet, kungṭhu bata thawn ngah nain subject pakhatte kha hmat 39 a ngah a si ahcun ong hmat a ngah lo i camibuai a sung ruangah promotion a ngah thei lo. James sungah cun dan hmuahhmuah thlun in pakhatte buar khal sehla, pahbal khal sehla, cumi cu a zate dan pahbal kha a si tiah a rak simi. Cun Matthai bung 5, bung 6, bung 7 sungah ziang kan rak hmu ti le cu tlangpar i thuzirhnak pawl, Jesuh i thu a zirhtirmi pawl hmuahhmuah pawl tla kha khami pawl hmuahhmuah ngai lonak, thulun lonak kha a si. Curuangah hitawkah sual timi cu ziang a si ti le minung thinlung i a ummi, minung taksa i a ummi, minung i ngaihtuahnak le a zate hmuahhmuah fangsuak thluhtu sual, Pathian duh lo zawng a duhtu, Pathian dokalnak thil hmuahhmuah kan sung i a ummi kha a si. Curuangah sual timi cu Pathian thianhlimnak, Pathian dingfelnak, Pathian i sinak dokaltu kan sung i a ummi hmuahhmuah kha sual kha a si. Cumi ihsi in ziangmi a rung rah suak ti le cu sualnak, tuahmi sualnak pawl kha a rung rah suak i tuisun ni ah caan ahcun, sualnak, Pathian i sual a timi hi tulai ah zumtu hin sual kan ti nawn lomi hi kan sualnak tumpi pakhat a si. Tulai ah Pathian thu in ziangtin a sim i, Pathian in ziangtin a hmu ti hnakin ziangtin ka khansa dan ah a nuam, ziangtin himi zawn hi keimah thawi hmeh bel tikah a sinpi, keimah i duh dan, keimah i pom dan, sinpi dan ti hin Pathian thu hi kanmah i ruah dan parah kan ṭhumawk tikah, cumi cun Pathian thu hin kanmah i nunnak ah hin hmual a nei lo ṭheu a si. Curuangah hitawkah sual timi cu Pathian ih thupekmi hmuahhmuah pahbalnak a si. Hinah Hebrai bung 12 cang 14 lamah tla kan hmuhmi cu, thianghlimnak loin a ti. Hitawk ih thianghlimnak a timi hi separation a si ih, cucu Pathian hrangih a dangte ih umnak a si. Curuangah Pathian hrangih serh hranawknak, serh thianghlimawknak um loin zohman Pathian thinlung an tong thei lo. Tuihsun ni ah Pathian hrangah serh thianghlimawk kan tum cuang si lo ih, Pathian hrangah, hi khawvel ah kan nung ih Bawipa ih hrangih serh hranawknak, serh thianghlimawknak duh um tum cuang si lo. Khawvel mi vekin nitin nunnak ah nung mupmau tho si ih, sinain Pathian lungawiter tum thotho ti vek kha a ngah lo. Curuangah hitawk khalah kan hmuhmi cu ziang a si? Mai duhduh dan ih nung tho si ih, Pathian lungawiter tum hi thil cang thei lomi a si. A min kan rel lo ding ih mi pakhat in a ti, "Nannih cu har ṭemṭem ih vanram kai nan tum si," a ti. Ni cu ziang ti na ti ti le cu, Inrin zan tiang khal night club ah hlim le lam hir dup do ih, nuam dup do ih, duhtawk in cen ih, thaizing zarhpi zing thleng ih, cutawk khalah Hallelujah, Bawipa ṭha ti, khui tawk khal ih lam hluah a lo thei kha, nannih cu har ṭemṭem in vanram kai nan tum ih, kannih vekin si, nuam dup do in vanram kan kai ding a ti. Khami vek kha minung ih ruahdan men a si. Cuvek ih nun serh hranawknak um lonak hin Bawipa ih lung khal a tong thei lo ti hi Baibal in fiangte hin in rak simmi a si. Cumi ah hi, cumi cun hinah ziang a ti? Ziangahtile sual cu danbuarnak hi a si timi, danbuarnak timi, sual timi hi, hamartia, Baibal ah hin tampi in a langdan a um ih, cumi ah hitawk ih a simmi hi ziangmi si ti le cu, a tumtahmi a ṭhelh, a tumtahmi a ṭhelh tinak kha a si. A tum lomi a ngah. Sual timi cu, hinah Pathian ih dan buar, a tumtahmi ngah lo ih, a tumtah lomi a ngah. Tahṭhimnak ah Genesis bung 3 kan siar a si le kan hmuhmi cu, Evi in ziangmi beisei in thingrah ei ti le cu a mit a vang ding ih, cuticun a fim ding ih, Pathian bangnak neih ding kha Evi ih a tumtahmi a si. Asinain thingrah a vun ei tikah a tumtahmi harter tikah cun sual tuah caknak, tuah lo thei lo ih dinhmun ih sual tuah duhnak kha in rak neihter ṭheu si. Kha tuihsun ni ah kan rel duhmi cu hitin a si. Sual sal ah kan um lai a si le tuihsun ah rundamnak tu hi ka thei zo, Pathian fate ka si tin kan ti ko nain sual in kan nun hi in uk ringring lai a si le tuihsun hi kan hrangah Christmas ni sunglawi a si. Ziang ruangah a si ti le cu Jesuh Khrih leitlun ih a ratnak san cu kan sualnak pawl, cuih sual in uktu kan sungih bu a khuarmi le cumi ruangah thil sual in tuahtertu bulhrampi sung ihsi in runsuak dingah Jesuh Khrih kha kan hrangah a ra zo ti kha tuihsun ah thei uh si. Cangannak ah, anih cun kan sualnak pawl la hlo dingin a rung lang ti nan thei. Cun amah ah sualnak hrimhrim a um lo. Jesuh Khrih hi sualnak amah a um lo timi hin kan sualnak hmuahhmuah lak ihsi in in tlen dingah Jesuh Khrih kha a rinum zia maw, a rinum zia thu kha hinah hin kan rak hmu thei. Cucu ziang a si ti le ziangtin Jesuh in in run? Calvary Cross ah Jesuh Khrih a thihnak hmangin kanmai sungih a ummi sual cu Rom bung 8 cang 2, cang 3 vekin kan sungih a ummi, kan bawi vek in uktu kha Jesuh Khrih a thihnak ah thinglamtah ah thiam lo coter in Pathian in thu a ṭhen zo a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah tuihsun ni ah sual hi na sungah a um lai nain a lo uktu a si nawn lo. Cuih sual na sungih a ummi a lo uk ih thil sual a lo tuahtertu kha Pathian in Jesuh Khrih a thihnak hmangin thiam lo a canter ih thu a ṭhen zo a si. Culawng si loin cuih sual cun amah tein a cangvai lo maw? Sual hin hmanrua a nei. Cumi cu zo a hmang ti le minung pawl kha, kanmah kha in hmang lala. Hi taksa, kan khuaruahnak, kan thinlung pawl hmuahhmuah kha sual in a uk tikah thil sual tuah dingah in fial ṭheu. Curuangah Rom bung 7 khi kan rak siar a si le, kanmah thil ṭha, Rom cangantu in a rak simmi thil ṭha tuah duhnak a um nain, thil ṭha a tuah duhmi a tuah lo i, a tuah duh lomi thil ṭha lo kha a tuah sawn. Curuangah Rom hin in simmi cu, minung hin kan sung i a ummi sual ruangah thil ṭha kan tuah thei lo lawng a si loin, thil ṭha kan tuah lo lawng si loin, thil ṭha tuah theinak rengreng kanmah a um lo. Ziangahtile, bung 7 cang 18 lamah cun, ka sungah thil ṭha pakhat te hman a um lo a si. Curuangah cumi sal sung ihsin, sual le sualnak i sal ihsin kan luat theinak dingah Jesuh Khrih kha leitlun ah a ra i, cun Jesuh Khrih cu AD 33 tluk hrawngah cross parah a thihnak hmangin kanmah in uktu sual cu thu a ṭhen zo i, sual i a ukmi pa, sual i sal a simi pa, kan minung hlun cu Jesuh Khrih ah in khenbet zo ruangah kannih cu thihnak ihsin, sual huham ihsin kan luat zo a si. Curuangah tuihsun ni ah ka piangthar na ti nain, piangthar diktak cun, hitawkah Baibal in a ti, zokhal Pathian ih hrinmi cun sual ah a um vivo lo a ti. Tuihsun ah ka piangthar kan ti nain, sual lakah kan ceng ringring, kan um ringring a si ahcun, na piantharnak cu Baibal ih kan tah a si le a tling lo ti hi theih a si. Tulai kan piantharnak cu vanram kainak lawng ih piantharnak hi a si i, asinain sual lakin kan luat thei lo. Hitawkah ziang a sim, sual a tuah thei lo timi hin a sim duhmi cu thil sual kan tlubah thei lo tinak si loin, hitawk i sual habitual sin, habit, a cin maw, A cin i nitin i kan lifestyle vek i kan neihmi vek kha a ngah nawn lo timi kha a si kha. Curuangah tuihsun ni ah Pathian fate diktak cu sual i kanmah i a ummi huham ihsin siseh, cuih si in cuih sual ruang i kan in hmanmi hi kan taksa khal ziang a si, Pathian in Khrih rual ah in khenbet i cuih tlun ah ziangtin in tuah a si ti le cu, Jesuh Khrih ah in sersiam thar ruangah sual huham ihsi hin kan rak luat zo. Hitawkah kan rak zoh a si le, cang 5 hin kan sual pawl, kan sualnak pawl la hlo dingah a timi hin keimah i sungah sual um nawn lo dingin, keimah ah, ka sungah sual um nawn lo i thianghlim dingah in lak hlohsak dingah tinak a si lo. Himi kan theih sual lo dingah mi hrekkhat in mi piangthar cun sual kanmah um nawn lo tiah maw zirtirnak dik lo kha an puanmi. Tuihsun ni ah kanmah sual kan pianthar tikah kan sungah sual um nawn lo sisehla, mi thianghlim famkim kan si ding i thih khal a ṭul nawn lo ding maw, kan thi thei nawn lo ding. Kan thihnak san cu ziang ruangah ti le kanmah sual a um lai ruangah, taksa kan neih ruangah kan thi si hlah kho. Sual a um ruangah ho kho kan thih. Pathian in Evi le Adam kha taksa nei in si a rak sersiam, kumkhua nung ding in si a rak sersiam. Asinain ziang ruangah Evi le Adam an thi ti le sual ruangah khan a si. Tuihsun ah taksa ka neih ruangah ka thi lo, sual ka neih ruang sawn ah ka thi dingmi kha a si. Kan rel duhmi cu kan sung i a ummi sual lakah Pathian in in rundam tikah ka sungah sual a um nawn lo i, khami hmuahhmuah kha a lak hloh tinak si loin, ziang a si, lak hloh dingah, kan sualnak pawl la hloh dingah a timi cu sual le sualnak i thuṭhennak, camsiatnak pawl zate kha Jesuh Khrih a thihnak hmangin in laksak thluh zo a si. Curuangah tuihsun ni ah sual i camsiatnak maw kan parah a thleng dingmi hmuahhmuah kha a um nawn lo ti hi thei uh si. Rom bung 5 cang 12-nak ah khan mi pakhat ruangah leitlun ah sual a lut i cuih sual cun thihnak a thlenpi, mi hmuahhmuah an sual ruangah sual cun mi hmuahhmuah a fangsuak, mi hmuahhmuah thihnak an thleng a timi kha ziangmi sual a si ti le cu Evi le Adam sinak kan ṭawmpinak i Pathian i camsiatnak le kumkhua thihnak, hell ram tlaknak sung khal ihsi hin Jesuh Khrih in a thihnak le a thawhsalnak hmang hin in rak runsuak zo a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Tuihsun ah cumi kumkhua thihnak, kumkhua thiam lo coternak hmang ihsin na Pathian in a lo runsuak a si le tuiṭum Christmas hi a sunglawi hleice sinsin ding a si ti kha ka run rel duh. Cun sual Pathian in ziangtin in rundam lai, sual thawi pehpar aw in, nitinte sual huham sung khal ihsin Pathian in in rundam rero lai si. Curuangah tuisun ni ah duhdawtmi u le nau pawl, sual hi nitin ten kan buan ih, sual in in neh caan a um ih, sual ah kan tluk zik rero caan khal a um ih, kan vun tluk pang caan khal a um nain, Pathian fate diktak cu sual ah cun a tlu ringring thei lo ih a um ringring thei lo timi kha kan hmu ih, himi ah Pathian in ziangtivek khal in in rundam a si ti le, hell ram sung tlaknak ihsin, hell tlaknak ihsin in rundam lawng si loin, nitinte sual huham lak khal ihsin, cumi ah cu rundam rero laimi kan si. A hmaisa ih in rundamnak cu thiamconak in a si ih, Pathian hmaiah mi thianghlim kan zaten kan si. Asinain nitin ih thianghlimnak sual huham ihsi in rundammi ahcun zumtu ih nunnak ah mi thianghlim deuh a um ih, thianghlim lo borhhlawh deuh a um. Curuangah tuisun ni ah kannih nitin kan nunnak ah thianghlim sinsin ih kan nun theinak dingah, thei uhsi, Pathian in kan sungih Thlarau Thianghlim in pekmi hmang hin, nitin ten sual huham ihsi hin in run suak rero ih, nikhat hnu nikhat in kan nunnak lam in hruaitu dingah danbu, Mosia danbu a si nawn lo. Pathian in Thlarau hmangin a zaangfahnak ruangah hi a ṭongkam a thawkkhummi hmangin in hruai sawn ih, kan nunnak hi Thlarau in in hruai sawn kha a si. Curuangah tuisun ah kannih khal kan buai reromi, kei khal ka do reromi, ka buai reromi, kan thih ni tiang ih kan buan rero dingmi le cumi sual huham khal ihsin Pathian in amah ah kan hngatawk tikah, Thlarau ih kaihhruainak ah kan tlulut tikah, ziang a si ti le sual tisa thil hi kanmah tuah duhnak a um ṭheu khal sehla, tuah nawn loin Pathian ih duhnak sawn kan tuah theinak cu a Thlarau Thianghlim in hruainak a si. Curuangah tuisun ni ah tisa cak hiarnak Galati bung 5 sungah kan rak hmuhmi 16 lamah, Thlarau ah um uhla, Thlarau ah feh uhla, tisa cak hiarnak cu nan pitlin lo ding a si. Tuisun ni ah Mosia dan thlunnak hmang si lo, minung ih a cinnak hmangin si loin Thlarau ih lamhruainak hi kannih sual lak ih kan zalennak khal a si ti kha nitin kan nunnak ih kan zalennak. Curuangah Jesuh Khrih in kan sualnak pawl la hlo dingah a timi cu sual ruangih camsiatnak pawl hmuahhmuah, sual ruangih thiam lo coternak camsiatnak a zaten in laksak thluh ih, nitin sual huham ih kanmah ih a um laimi sual huham ih hnaṭuannak lak khal ihsin nikhat hnu nikhat thianghlimter in Khrih bangnak ah in ṭhangsoter ih Khrih hmel, Khrih bangnak ah nikhat hnu nikhat pung in tun rero kha a si. Cuih danglamnak cu Rom bung 12 cang 1 cang 2 sungah siseh, cuihsin Korin kuat 2 bung 3 cang 17 cang 18nak khalah siseh, zumtu ih nun ih kan danglamnak cu a lenglam culmam le tanakha hnihnak a si lo ih sunglam ihsi danglamnak hi a si. Maw? A caan ahcun kan sunglam nun thleng danglamnak um loin lenglam te lawng kha faiten mawiten kan um tikah, a lenglam langnak lawng kan hmuh tikah a danglam tak, a ṭha kan ti nain kan sunglam cu danglamnak um cuang lo. Khavek ih thleng danglamnak kha si lo. Curuangah kan thleng danglam awknak cu ziangvek ih danglam awknak a si ti le sunglam ih danglamnak a si ih, cumi cu ziang thawn a bangrep ti le, phengpehlep ih thleng awk danglam vek hi a si. Phengpehlep khi a pek ahcun pangang te a si, maw. Phengpehlep in kha a zam a zam ih, cule thinghnah parah ti a ti. Cutikah thinghnah parih a ti kha ni hleinga hrawng a rung rei tikah cun a hung keuh. A vung keuh ih cutikah pangang fate a si ih, a feh rero, a feh rero. Tikcu caan a vung rei ih a kum a vung kim tikah cun, ni le thla a vung kim tikah khaih pangang te khan bu a hun sak ih, cuih bu sungah cun a vun thleng danglam aw lehsal ih, cumi sung ihsi a rung suah tikah cun pangang hiti feh rero kha si nawn loin phengpehlep ah a rung cang ih thla a nei ih, cuih a thla thawn duh tawkin zalen takin a zam vivo. Phengpehlep ih thleng danglamnak hi a lenglam a thla ah thil a thla an bensak men a si lo. A sunglam ihsi thla a hung suakmi a si. Zumtu ih kan nunnak ih danglam vivonak cu lenglam ihsi a si lo ih sunglam ihsi a hung suakmi Pathian huham thil ti theinak hi a si ruangah tuisun ni ah kan nun ih in buaiter emem tu sual le sual huham sualnak lak ihsin Jesuh Khrih ih a thisen ih thianghlim ruangah le cross parih a thihnak ihsin kannih Pathian in in rundam zo a si. Curuangah kan sualnak pawl ruangah tuisun ni ah hell ram kan tla nawn lo ding. Adam i si sinak kan ṭawmmi ruangah hell ram kan tla nawn lo ding. Sinain tuisun ah mi pakhat hell ram a tla a si ahcun ziang ruangah a si ding ti le cu Jesuh Khrih a hrangah a thih lo ruangah a si loin a hrang i thi i a nunnak a petu Jesuh Khrih a zum duh lo ruangah a si ding. Curuangah tuisun ni ah hi kan sualnak pawl Jesuh Khrih hin in lak hlo sak zo a si ti kha a hmaisa bik ah run sim kan duh. Cule a pahnihnak ah hina i kan rak hmuh vekin Jesuh Khrih hi ziangmi dingah a ra a si ti le cu Satan hnaṭuan thiatbal dingah khan a si tiah a rak ti. Cang ruk kha kha kan malte kan vun kir sal ta ding i, zokhal amah i a umtu cun sual a tuah lo, zokhal sual a tuahtu cun amah a hmu lo. Maw, a theih khal a thei lo a ti. Curuangah a tlun i kan rak sim vekin mi piangthar diktak cu sual ah a ceng nawn lo. Sual lakah a tlangleng in nawn lo i sual kha a nomawknak a si nawn lo. Zokhal a ti, John sungah hin Pathian ka thei ti si i sual sung i a vak rerotu cu, a nung rerotu cu thuphan per a si i amah ah thutak khal a um lo. Curuangah Pathian fate cu ziang a si, sual sungah a um ringring thei nawn lo ti kha hitawk ah ziang ruangah ti le Jesuh Khrih in in rundam zo ruangah khan a si. A pahnihnak ahcun Satan i hnaṭuannak pawl siatbal dingah ti kha a si. Cule cang sarihnak ah fale tla zohman in lo bum hlah hai seh. John hin hitawk i cakuatmi pawl hi a ko, duat in an zawn hi a ruat em em ti hi ka vun siar tikah hin ka hmu rero i ziangahtile ziangti tlukin an zawn a ruat, ziangtlukin thlarau lam i an pa a sinak hi a lang ti hi, fale nu, fale tla, maw, my little children, ka fa hniang le tla, ka fa duatte le tla, ti tla hin tu le tu hi John hin a rak ko i, cumi ah, hina ah, ziang a ti, zohman in lo bum hlah hai seh. Maw, lo bum hlah hai seh. Mi dingfel, dingfelnak a tuahtu cu mi dingfel a si. Anih cu mi dingfel a si bangin a sinak kha tuah. Dingfel sinak cu Jesuh Khrih i a sinak kan ṭawmpinak in kan ngahmi cun dingfel lonak timi hi amah ah a nung thei ringring nawn lo tinak a si. Dingfel lonak lakah a nung thei ringring nawn lo tinak a si. Curuangah hina Pathian i hrin timi hi, Pathian i kan sualnak piahtana in phisinsak timi hi, vanram ka kai men, ka kai ding ti lawng hi a rak si lo i, nitin i kan nunnak ah let ṭuin a lang rori si mai. Cuti a si le, hitin kan sim theimi cu ka piangthar ti nain sual ah nitin a um ringring thotho mi hi te ziang ha si. Aw, a tluse pang thei thawh ti khal nei cuang lo i a lifestyle i nitin amah i habit i sual, thil sual pawl kha a cang a simi cu Bible in fiang tein a sim, Pathian a thei lo. Pathian i hrinmi khal a si lo. Curuangah hina ah a tlunah sual timi, sualnak pawl timi kan rak hmuh vekin tuisun ni ah kannih khal kan huat dingmi, kan thinlung ah kan cohlan ve dingmi cu hi dik lonak, dingfel lonak pawl hi kan huat hrimhrim dingmi khal hi Pathian fate kan sinak lakah a hnuai cang kua, cang 10 lam kan rak zoh lehsal ding i cumi ah fiangte hin a run sim kha. Kan inn ah Satan i hnaṭuan timi kha malten kan rak zoh ta ding i, Satan i hnaṭuan timi hi i tawk cang riatnak, cang sarihnak, cang riatnak ah khuimi ciah ha a sim duh ke timi hi kan rak zoh ta ding i, John bung 8 cang 44 kha kan vun siar ta ding i, khatawkah Satan i a original, a sinakte kha John in hitawkah a rak simmi kan rak zoh sal ding. John hin Satan thu hi a sim nasa i, Thuthang Ṭha John cabu khal hi amah ngantu a si i, hitawk i kuat khatnak, kuat hnih, kuat thum khal ngantu khal hi amah thotho a simi hin, ziangtin ha Satan thawi pehpar in rak sim ti le cu, 44 ah khan hitin, anih cu a tir ihsin laithat, mithat a si i, thutak ah a um lo, amah ah thutak a um lo ruangah thuphan a rel tikah a mai sung i ta a rel. Ziangahtile anih cu thuphan pertu a si i, thuphan i pa khal a si. Hinah John bung 8 cang 44 sung kan zoh khal a si le, cakuat pakhatnak bung 3 cang 8 kan zoh khal a si le, hinah Satan i hnaṭuan timi kha fiangten kan rak hmumi cu ziang a si ti le, anih cu a pek ihsin mithat a si a ti maw? Tualthat, minung mithattu a si. Pathian i dan ah minung that hlah, tual that hlah, lai that hlah timi, hinah Satan hin minung a tir ihsin thattu. Ziangtin Satan in tuisun ni tiang mi a that rero si ti le cu, namte thawn hi kan taksa hi in ra sun that lo, in ra va that men lo i, ziangtin mi a that sawn si ti le, kumkhua thihnak ah tuisun ni tiang mi a that rerotu hi amah Satan a si. Ziangtiin biaknak, sakhuanak dik lo hmangin, curuangah sakhuanak dik lo phunphun hmangin Satan in mi a tingtel, a thawngtel nitinten, hremhmun ah mi a kuat, mi a that rero maw? Cu lawng si loin zumtu lak khal ah siseh, piantharnak dik lo hmangin, maw, piangthar lo mi piangthar vek i ruat awknak hmangin Satan in tuisun ni ah hin mi hi a that rero a si. Curuangah tuisun ni ah kannih mah le mah bum rero ding hi kan si lo. I ka sim ṭheumi cu tuah Pathian bia lotu hrimhrim, Pathian thei lotu, a biak khal bia duh lotu i pawl cu hell ram an va tlak a si khal e, annih cu hun bia duh lo ah. Sinain kannih cu a hmin in Khristian le ti aw si, zumtu ka si ti le ti aw si, Pathian fa ka si ti le ti aw i, vanram ka kai ding ti aw ve nain, vanram kai lo kan um pang ding ti hi ka ruat tikah hin ka ning hi a nai, ka thin hi a phang nasa. Tamtak cu ziang a si ti le, Satan in khai, mah le mah bumawknak hmangin hell ram ah in thla rero lai cu maw? Tuisun ni khal ah hin amah kan khan thei lomi cu, tuitu rori ah thiang rung lawr sela kan zaten maw, upa lungfim zo, vanram kan kai thluh ke maw timi hi Pathian lawng in a thei. Curuangah tuisun ni ah sim ka duhmi le sawm awk ka duhmi cu Pathian hmaiah kan sinak, Satan hin bum rero laimi kan si pang le, tuisun ni ah cui Satan i bumnak, hnaṭuannak pawl cu Jesuh Khrih in in ṭhiat balsak zo ti kha thei lo. Satan in hna a ṭuanmi cu hinah ziang a si? Amai context vek i kan zoh a si le, Satan in hnaṭuan a timi cu mithat a si, cuih si in hinah mi a bum, mi bumnak hi a si maw? Curuangah kha a tlunah ziang a ti, fale tla cang saria khan zohman in lo bum hlah hai si. Cule Satan in, Satan i bumnak, thlemnak, Satan i bumnak pawl hmuahhmuah kha ti, Jesuh Khrih cun siatsuah dingah, siatbal dingah a ti. Hitawkah siatbal timi hi ziang ti khalin kan let thei ti le cu thlah zalen tinak a si. Satan i bumnak sung i a um reromi pawl, maw, Satan i thawnginn sung i a um reromi pawl kha thlah zalen dingah, luatter dingah, freedom pe dingah, cumi kha Jesuh Khrih in hitawkah a ra a si. Cucu ziangtin Jesuh Khrih in leitlun ah a ra i, Satan i thawnginn a ummi le Satan i ṭawnṭem i a ummi pawl Satan i uknak hnuai sin ziangtiin in luatter ti le cu Jesuh Khrih in cross parah a thihnak hmangin Kolosa bung 2 cang 13, cang 14, cang 15 kan rak zoh a si le Jesuh Khrih i a thihnak in Satan kha mualpho takin a tuah zo, kan Pathian min sunglawi seh, in nehsak lawng a si lo i, Satan kha a mualpho neknek ko, Jesuh Khrih in a thihnak hmangin. Thiam lo in cotertu, dan i thiam lo in cotertu, cangan mi a si mi zate, pawl zate khal cu Jesuh Khrih in a thihnak ah khan a phiatfai thlu i tuisun ni ah sual le sualnak i thiam lo coternak hi kannih Jesuh Khrih sung i a umtu, Jesuh Khrih a zumtu i hrangah cun a um nawn lo. Jesuh Khrih in hi Satan i bumnak lak khal ihsin in thlah zalen zo, mi zalen zo kan si timi te kha hinah hin kan run sim duh le sal a si. Ruangah Satan i bumnak hmangin, Satan i thlemnak pawl le Satan kha tu ahcun kan Bawipa a si nawn lo i, nangmah in Satan kha khuanzi na pek lo ahcun na nunnak ah hna a ṭuan thei nawn lo dingmi a si ruangah tuisun ah Satan hi a hnaṭuan hmuahhmuah lakin Jesuh Khrih in in zalenter zo, a thihnak hmangin Satan le a huham, a thil ti theinak pawl hmuahhmuah ṭhiatbal zomi a si ti khal hinah pahnihnak ah kan run rel duh a si. Curuangah tuisun ni ah kannih te sual i ukmi kan si lai maw? Sualnak te kan tuah ringring i kan mai lifestyle ah cangin sualnak te kan tuah ringring lai maw? Jesuh Khrih hin cumi sung i si hin a thihnak le a thisen a thletmi le a thawhsalnak hmangin in run suak zo timi kha thei uh si. Curuangah kannih Satan tla hi kannih hrangah cun, Jesuh Khrih i a ummi hrangah cun ṭih ding khal a um nawn lo. Ziangahtile bung 4 cang 4 lam kan rak siar a si le nan sung i a ummi cu a leng i a ummi hnakin a cak sawn a ti. Khuasia hnakin kan sung i a ummi Pathian Thlarau Thianghlim kha a cak sawn zo ruangah tuisun ni ah kannih Pathian fate hrangah khuasia, khuavang, Satan timi kha kan mai cahnak in si loin Pathian cahnak thawn kan neh zomi si ti khal kha kan run rel duh i, ziangmi Satan i hnaṭuanmi hna tuisun ni ah a lo ṭawn tang lai maw? Nun borhhlawhnak, nun thianghlim lonak, kan khuaruah thianghlim lonak, ziangmi in ha a lo ṭawn ta i, ziangmi hna in ṭawn tang lai timi kha Jesuh Khrih in luatter zo ti kha thei si. A pathumnak ah cun ziangmi dingah a ra ti le cu, Pathian i fate pawl le Pathian i fate lo pawl kha danglamnak, hinah a danglam zia langter dingah a ra. Maw? Cucu cang 9 ah khan zokhal Pathian i hrinmi cun sual a tuah lo. Ziangahtile ci cu amah ah a um ringring, cun Pathian i hrinmi a si ruangah anih cun sual a sual thei lo a timi hi sualnak a va tuah thei lo si loin sual ah a um ringring thei lo, a cia aw ringring thei lo tinak kha a si. Ziang ruangah tuisun ah Pathian fate cu ziang ruangah sual kha kan mai lifestyle vekin a um thei nawn lo a si ti le cu kannih cu Pathian i hrinmi kan si zo ruangah a si. Kan Pathian min sunglawi sin seh. Peter kuat khat bung 1 cang 23 kha kan vun siar bet a si le, hitin in sim, a siat theimi ci i hrinmi si lo, kumkhua a nung i a hmunmi Pathian thu, a siat thei lomi ci sawn i hrinmi nan si, in ti. Curuangah Pathian i ci, Pathian i thutak, Pathian in hitawk ah in hrin tikah hin ziangtin ha in hring timi kha tawiten kan run sim bet ta ding i, Titus bung 3 cang 5 kan rak zoh a si le Pathian i hrinnak i a hmanrua, ziangti hrin kan si timi a run rel. Kan tuahmi dingfelnak hnaṭuan ruangah si loin hrintharnak i kholhfainak in le Thlarau Thianghlim i tuahtharnak le lainatnak vek sawnin rundam si a ti. Kan thil ṭha tuahmi ruangah si loin tiah a ti. Kan dingfelnak ruangah si loin hrintharnak i kholhfainak in tiah a ti. Curuangah kan minung hlun kha Jesuh Khrih ah in ṭhiatbal thluh zo i thlan ah vui liam in a um lawng si loin Jesuh i thawhsalnak nun in ṭawmpinak ah khan kannih cu Pathian in mithar ah in tuah zo a si. Cui mithar in tuahnak i Pathian in ziangtin a si ti le, tui Peter sung i kan hmuh vekin Pathian thu, a siat thei lomi Pathian thu a si. Curuah Pathian thutak kan rak theihmi hmangin Thlarau Thianghlim cun kanmah hna a ṭuan i, cumi cun Thlarau cun Pathian i fa si dingah in hring. Cui hrinnak ah cun tuah nun kha remmen a si lo i nun thar sinak a si. Korin kuat hnih bung 5 cang 17 ah cun, mi zokhal Khrih ah a um a si ahcun, Khrih sungah a um a si ahcun, anih cu sersiam thar a si. Kuat khat, bung 1 cang 30 lamah cun, Pathian i zaangfahnak ruangah nannih cu Jesuh Khrih sungah nan um zo a si. Curuangah Jesuh Khrih sung i a ummi cu sersiam thar kan si. Pathian i hrin tharmi khal kan si ti hi hitawkah Baibal in in run zirh. Curuangah tuisun ah Pathian fate diktak cu ziang a ti, thil sual kha a tuah ringring thei lo. Tuisun ah Pathian fate diktak kan si i thil sual kan rak tuah ṭheu a si le ziangtin kan tuah ding? Kan sual kan sir ding i, kan rim ding i, Bawipa i hnenah ngaidamnak kan dil ding i, kan tuahmi pawl kan bansan dingmi a si. Zumtu tamtak cu kan thil tuahmi a ṭha lo ti kan thei, aw, a va poi ve kan ti nain sual sirnak ngaingai kan nei dah lo cu te, sual bansannak kan nei lo cu te. Curuangah tuisun ah hrin tharmi a simi taktak cu a nun hi a danglam ti si lo, sunglam ah danglamnak a um i, cumi cun kan nun kha in tharter, nikhat hnu nikhat kha in tharter vivo i, Korin kuat hnih bung 4 lamah cun kan lenglam taksa tla hi cu upa in tar in ṭumsuk vivo khal sehla, kan sunglam minung cu nikhat hnu nikhat a thar vivo, tuai thar in a um deuhdeuh a si, a ti. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah kannih cu Pathian i hrinmi diktak cu a kum a tar khal le a tar ve thei lo. Kan thlarau hi a tar ve thei lo i a sunglawi deuh. Sinan tamtak cu kan kum a rak tar le kan thlarau khal rak tar ve cu maw? Baibal thawn a kai lo. Baibal in a ti, kan taksa cu ṭumsuk vivo khal sehla, kan sung minung cu nikhat hnu nikhat tuai thar in Khrih bangnak ah cak sinsin a um i, cumi lawng ruangah a si. Bung 5, Korin kuat hnih bung 5 sungah cun thihnak kha ralṭha tak i cohlan theinak kan nei. Kan nunnak ah, Pathian fa sinak ah, Khrih bangnak ah kan ṭhangso deuhdeuh, kan pitling deuhdeuh, kan sunglam minung kha tuah thar in a um deuhdeuh tikah, thihnak kan hmai a rung um tikah cun, thihnak hi puanthlam inn hi siatbal hman sehla, kut i sak lomi van ah puanthlam Pathian i in pekmi kan nei tiah Korin kuat khatnak bung 5, kuat hnih bung 5 sungah khan kan rak hmu si kha. Curuangah hinah kan rel duhmi cu Pathian fate le Satan i fate, Pathian mithmuh ahcun miphun phun hnih lawng kan um, Pathian fa le Satan fa lawng kan si i, Pathian fate cu hitawkah Pathian i hrinmi kha a si. Maw, Pathian i hrinmi kha a si. Tuisun ni ah Pathian in a thu hmangin, Thlarau Thianghlim hmangin hrin zomi na si le cu, tuisun ni ah Jesuh Khrih a liam ciami kum 2000 leng lai ah leilung tlun ah minung sinak la in kan hrangah, cross ah kan sual leiba pawl zate in sam saknak ruangah si ti kha kan run rel bet duh i, kannih Pathian fate kan danglamnak cu Pathian i hrinmi kan si. Cun khawvel mi le Satan fa cu John bung li, 8 cang 44 ah, "Nannih cu nan pa khuasia i fa nan si," tiah a ti maw? Nan pa khuasia fa nan si. Ziang ruangah si ti le cu, Adam thulun lonak ruangah Pathian fa ihsin Satan fa an cang i, nitin an nunnak ah Satan duh zawngin, Satan in duh dan i ukmi an si ruangah, "Nannih cu nan pa Satan i fa nan si," tiah a ti. Sinan hinah Pathian i hrinmi cu Pathian i ta a si i, sual kha a tuah lo, sual a tuah ringring lo. Ziang ruangah ti le, cinung cu amai sungah um zo a si. Pathian i Thlarau Thianghlim cu kan sungah um zo a si. Pathian thu, Thlarau Thianghlim kanmah i a ummi hi nitin Pathian i lam in hruainak khal si. Cule Pathian fa diktak cu hinah ziang a ti? Himi ah Pathian fate pawl le khuasia fate pawl an langfiang. Cang hranak ah zokhal dingfelnak a tuah lotu cu Pathian i ta a si lo, a unau a duhdawt lotu khal Pathian i ta a si lo. Hinah Pathian fa kan sinak langdan ding tampi lakah John in pahnihte in a relmi cu pakhatnak ah dingfelnak si. Diknak kan ti ding, dingfelnak kha Pathian i fate kan si ahcun kan nitin nunnak ah maw, a caan ahcun dingfel tuk tla hi mi aa tla kan bang cu maw, mi dingfel tuk pawl khi khuanzi tampi nei nain khuanzi kha Pathian thluasuah ti loin Pathian hmaiah, Pathian ṭihzahnak thawi dik zet i a nungmi pawl hi leilung tlunah cu thluasuah tla, tampi tla kan nei lo tla si men thei. Sinan kan thluasuah kan conak ding hmun, Pathian i in peknak ding hmun cu vancung ah a si. Curuangah tuisun ni ah hina ah Pathian fate kan a langnak cu dingfelnak a tuahtu ti si ruangah tuisun ah Pathian i a huatmi hi kan hua ve kei uh. Dingfel lonak hi kan ral a si ti hi, dingfel lonak hi kan do dingmi khal a si ti hi Baibal i in simfiangmi si. Saam 139 ah cun David siangpahrang i nunnak hi a va sunglawi ve. Pathian in ka thinlung pu tiah a timi David hin ziang a ti? Maw Bawipa, midik lo pawl le miṭha lo pawl hi cu nangmah in na huat tluk tiangin ka hua a si. Kan Pathian in sunglawi seh. Ziang ruangah a si ti le, David cu Pathian a ṭihzah, Pathian fate a sinak kha ziangmi ah a lang a si ti le cu, dingfel lonak a tuahtu pawl cu, Bawipa, nangmah in na huat vek rori hin keimah hin ka hua ve a si. Tuisun ni ah kannih kohhran hin, kannih zumtu pawl in kan do dingmi hi, kan ral hi, zumtu lakkhalah, Khristian lakkhalah, ziang vek kan do ṭul ti le, dingfel lonak hi kan do dingmi, dingfel lonak. Ziang ruangah ti le, kannih Pathian fa kan si zo ruangah, cumi zawn ah hin kan run rel duhmi cu sual le misual ah hin kan huat dingmi kha a minung ah si loin dik lonak kha a si. Maw, cutikah kannih cu sual kan do kan ti tikah, dik lonak kan do kan ti tikah khan, a dik lonak a bul hrampi lam hnakin a minung ta rori kha kan hmui tini khami kha a si lo. A pakhatnak ah cun ziangmi a si? A thu dingfel lonak hrampi, dik lonak hrampi kha kan do ding i, Pathian in kannih kan zaten misual kan si, a zaangfahnak ruangah rundammi, tlenmi kan si, kannih khal in cuai dik lonak khal kan do ve ding a si kha. Pathian fate le Satan khuasia fa hi tawkah kan danglamnak a pahnihnak cu a ti. Pathian i fate cun duhdawtnak a nei. Tuisun ni ah duhdawtnak timi hi John cakuat hin nasa takin in zir i, zokhal tleu ah ka um, Pathian thawi pawlkawmnak ka nei a ti i, Pathian fa ka si ti i duhdawtnak a nei lotu cu thim ah a um a si a ti. Curuangah tuisun ni ah kannih duhdawtnak hi Pathian fate kan sinak i kan hman dingmi a si. A caan ah duhdawtnak kan ti tikah mi pakhat parah khansachet, feeling, emotion kan neih lawngah mi duhdawt kan tum i, khati vek kha si lo. John bung 3 cang 16-nak ah Pathian in leitlun a duhdawt ruangah a fapa neihsun in pe a ti. Rom bung 5 cang 8, cang 9, cang 10 lam kan rak siar a si le, Pathian i in duhdawt dan cu hitin a si, a ral kan si lai ah a fapa cu in pe, kan hrangah a thi. Curuangah hina Pathian hin kannih cu duhdawt dingah, maw, a thinlung ah a tuah fel zomi si. Curuangah tuahnak in kan duhdawt dingmi ka si. Rom bung 12 sungah cun, na ral a ril a rawn le ei ding pe aw, a ti a hal a si le thil ṭha tuah aw. Kha kha ziang ha a si? Kan ral kan duhdawt dan cu a si, an par i thil ṭha kan tuahnak hmangin. Curuangah tuisun ni ah kannih cu Pathian i rundammi kan si, thil ṭha tuah dingah, mi duhdawt dingah, Pathian in kannih in hrilmi a si ti hi tuisun ah kan run sim duh. Jesuh Khrih leitlun a ratsannak cu kan sual pawl la hlo dingah, kan sual ruang i camsiatnak hmuahhmuah Jesuh in phursak zo, kan sualnak hmuahhmuah pawl a thisen in in tlengfai thluh zo. Curuangah tuisun ni ah Pathian thawi remawknak khal Jesuh Khrih in a thihnak le a thawhsalnak hmangin in tuahsak zo a si ti kha tuisun ah kan sualnak pawl piatana in phisinsak zo. Satan i hnaṭuan hmuahhmuah a siatbal thluh, bumnak, maw, Satan i hnaṭuan hmuahhmuah tuisun ah Satan i ṭawnbetnak ihsin kannih in zalenter zo a si timi le Pathian fate le khuasia fa kan danglamnak cu dingfelnak le cuih si in duhdawtnak hi kan nun ah a lang i a ṭhanglian vivo dingmi a si ti hi tuizing ah Pathian thu thawi kan sim awk theimi sehla Pathian in a thu kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Kan caan chairman kut ah kan rak phan leh sal ding.